Sễq cubán ban chấp sự cớp máh con acái Yiang. Tâng pên tarưp nâi la puai tâng lịch ma Tổng Liên Hội anhac la tangái ma hái yám noap mpiq mpoaq. Sanhữ loah cóq yám noap mpiq mpoaq. Cỗ ngkíq tâng pên tarưp nâi ma hái rien parnai Yiang dŏq anhac loah dũ náq hái. Cŏh lơ hái táq la yũah pĩeiq la samoât ĩn la parnai Yiang atỡng. Cớp la hái hữm tâng pún saráq ma hái rien tâng pên tarưp nâi la bữn máh cũai tễ mbŏ́q alới táq tỡ bữn pĩeiq cớp ŏ́c patâp Yiang, alới tỡ bữn puai máh ŏ́c patâp Yiang, cớp alới tỡ bữn lứq la yám noap mpiq mpoaq. Hái sa-ỡn Yiang bai rien tâng pên tarưp nâi hái yoc rien nâi. Ki nhũang lứq la hái nhêng loah tâng dỡi tamoong hái, la noau la mpiq mpoaq hái. Cứq sâng dũ náq hái la bữn nheq la mpiq, la mpoaq. Bữn án ca ŏ́q mpiq mpoaq la cỗ tian la mpiq mpoaq khoiq cuchĩt. Ki ma parnai Yiang atỡng hái la máh cũai sa-âm, alới ca thâu, khân lứq ma hái ŏ́q noâng mpiq mpoaq, ki máh alới ca sa-âm ma thâu tâng dống sang nâi la alới la machớng mpiq mpoaq hái tê. Yiang Yê-su pai neq, cũai ca táq puai parnai Mpoaq cứq tâng paloŏng ki la mpiq mpoaq cứq, sễm ai. Cỗ ngkíq la hái cóq bữn ŏ́c yám noap mpiq mpoaq hái. Tễ ŏ́c yám noap ki Yiang Sursĩ atỡng hái sa-ữi lứq. Muoi la hái yám noap Yiang Sursĩ. Bar, hái yám noap mpiq mpoaq. Pái, hái yám noap cũai sốt. Pỗn, hái yám noap nheq tữh cũai. Pỗn ŏ́c parnai Yiang atỡng hái tễ ŏ́c yám noap. Ki ma tâng tarưp nâi la hái rien tễ muoi ŏ́c ma parnai Yiang atỡng hái la cóq yám noap mpiq mpoaq. Hái chanchớm loah chu parnai Yiang dŏq atỡng hái tâng pên tarưp nâi la ŏ́c muoi ma hái rien la cỗ nŏ́q hái cóq yám noap mpiq mpoaq. Hái nhêng chu dỡi tamoong Yiang Yê-su. Nâi la parnai Yiang Yê-su lang la atỡng, Yiang Yê-su lang la anhac. Hái nhêng chu dỡi tamoong Yiang Yê-su, án la manoaq la cũai ma táq keng yỗn hái. Hái dáng la Mari cớp Yô-sep la mpoaq tâng dỡi nâi. Tỡ cỡn lứq la mpoaq, ĩn la Yô-sep tỡ cỡn la mpoaq Yiang Yê-su ma canỡt, la cỗ tian Yô-sep ma Yê-su canỡt bữn, ma Yiang Yê-su la yám noap mpiq án mpoaq án la Mari, Yô-sep. Cớp nhũang hái dáng la Yiang Yê-su tâng máh tangái án noâng cớt, la noau pai án ỡt rachuai mpiq mpoaq án, chĩuq tamứng mpiq mpoaq án, chịu lụy cha mẹ. Moâm toau toâq án toâr achỗn, vớt ki án cuchĩt. Tangái ma án noau téh án tâng aluang sangcáng, ki noâng án nhêng chu mpiq án, chơ án atỡng sễm ai án, án chiau chu sễm án nơ. Yê-su la keng ma yỗn hái rien tễ ŏ́c ma cóq yám noap mpiq mpoaq. Ma tỡ bữn ống la Yiang Yê-su sâng, ma nâi la parnai Yiang Sursĩ patâp. Ŏ́c Yiang Sursĩ patâp tễ ŏ́c ma yám noap mpiq mpoaq nâi, Yiang Sursĩ patâp tễ mbŏ́q, Yiang Sursĩ patâp toau toâq tangái nâi. Cớp la hái sâng la Yiang Yê-su atỡng yỗn cũai I-sarel tâng dỡi ki. Moâm ễn la Phau-lô atỡng yỗn tỗp sa-âm tâng vil Ê-phê-sô la cóq yám noap mpiq mpoaq. Hái hữm la tỡ têq táh ŏ́c nâi, yuaq la nâi la ŏ́c ma Yiang Sursĩ patâp. Khân hái ma tỡ bữn táq puai, ki tức là hái la cũai ca tỡ bữn trĩh ŏ́c Yiang Sursĩ patâp. Nâi la ŏ́c Yiang Sursĩ patâp, ma khân lơ hái tỡ bữn táq puai la hái tỡ bữn trĩh Yiang. Cỗ ngkíq hái ễ yỗn Yiang Sursĩ bũi pahỡm cớp la hái trĩh Yiang Sursĩ, ki cóq hái yám noap mpiq mpoaq hái. Sễq Yiang anhac, anhac cứq, yỗn hái nhêng loah dỡi tamoong hái, hái yám noap mpiq mpoaq ma tỡ yũah. Ŏ́c bar ễn ma cỗ nŏ́q hái cóq yám noap mpiq mpoaq hái la dŏq hái têq bữn roap ŏ́c bốn tễ Yiang. Ŏ́c patâp nâi la ŏ́c patâp ma Yiang Sursĩ ữq yỗn ŏ́c bốn. Hái sâng tâng câu gốc pai la nâi la ŏ́c patâp ma Yiang Sursĩ ữq yỗn ŏ́c bốn. Ŏ́c patâp nâi la dâu lứq Yiang Sursĩ pruam yỗn ŏ́c bốn. Án pai neq: Cứq yỗn anhia táq pỡq ien khễ cớp ỡt cóng tamoong dũn tâng cutễq nâi. Hái yoc ễ bữn ŏ́c bốn dỡi tamoong hái. Hái yoc ễ bữn ŏ́c bốn tâng dỡi tamoong hái, tâng dống sũ hái, yoc ễ táq pỡq ien khễ, ki cóq hái yám noap mpiq mpoaq, yuaq la ntun nâi con hái la cũng yám noap hái tê. Ki ma cũng bữn máh cũai ma án tự nhiên án vi, cũng bữn. Tâng tâm saráq Yiang cũng bữn máh cũai ma hái pai la mpoaq o lứq, mpiq o lứq, ĩn la manoaq puo ki la Yô-sia, puo la Yô-sia. Puo la cũai I-sarel rưoh la tâng puo Davĩt la puo la Yô-sia. Puo la, nâi la Yô-sia, Yô-sia nâi la puo cũai I-sarel la o sanễh, ayooq Yiang, trĩh Yiang, parkhán cớp Yiang. Ma toâq con án la Yiang dŏq con án nâi la Yê-huahat chỗn cỡt puo, ma con án nâi la tỡ bữn tũoiq mpoaq án. Án tỡ bữn tũoiq mpoaq án. Án tỡ bữn ngcŏh Yiang Sursĩ, án tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Ki anhia dáng séq tangái nŏ́q, anhia dáng án cỡt puo, anhia dáng? Parnai Yiang atỡng án cỡt puo ống pái casâi nâi. Vớt ki noau cỗp, noau cachĩt án. Hái hữm rõ ràng lứq la mpoaq ki táq ranáq o, ma con tỡ bữn táq ranáq o. Ki ma dŏq hái bữn roap ŏ́c bốn ki, con acái cóq hái yám noap mpiq mpoaq. Ki ŏ́c ma hái yám noap mpiq mpoaq nâi, hái tỡ bữn pai tâng bỗq sâng, ma án apáh na ranáq táq. Cũng ki la ŏ́c bar ma hái rien la ntrớu hái táq dŏq apáh hái yám noap mpiq mpoaq hái. Tangái nâi, ki cứq hữm sa-ữi lứq cũai la tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq. Ma parnai Yiang khoiq pai chơ. Cớp la muoi số cũai ki tâng dỡi nâi noau yũah dáng Yiang. Ki hái têq pai noau, vì noau tỡ bữn dáng Yiang hỡ, ki noau tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq, noau pai mpiq mpoaq, noau lóc acrieiq mpiq mpoaq, tỡ la noau cachĩt mpiq mpoaq hỡ. Ki ma con acái Yiang, ki parnai Yiang atỡng hái nhũang lứq la hái yám noap mpiq mpoaq la apáh na ŏ́c dâu, muoi la tỡ bữn lóc acrieiq mpiq mpoaq. Hái sâng la parnai Yiang pai: Cóq anhia yám noap mpiq mpoaq anhia, cớp cũai aléq ma lóc acrieiq mpiq mpoaq, cũai ki cóq cuchĩt. Puai rit Yiang atỡng cũai I-sarel tễ mbŏ́q, khân lứq con ma lóc mpiq mpoaq, ki noau cỗp con ki, noau dững chu yáng tiah, chơ noau tám tamáu yỗn cuchĩt. Ki ma tangái nâi tỡ bữn noau tám tamáu hái, tangái nâi tỡ bữn noau cỗp hái. Ki ma Yiang Sursĩ da hái. Hái sẽ cuchĩt, hái sẽ pứt ŏ́c bốn puan cỗ tian nŏ́q, mpiq mpoaq hái ma hái lóc acrieiq, mpiq mpoaq ma hái pachô sri. Ki la ŏ́c tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang cớp choâng moat cũai. Ma con acái hái tỡ bữn lóc acrieiq mpiq mpoaq, tỡ bữn catứp, tỡ la pai sâuq mpiq mpoaq. Ma muoi ŏ́c ễn ma apáh hái yám noap mpiq mpoaq la apáh hái cóq chuai mpiq mpoaq. Hái sâng la ntốq nâi la Yê-su tếq cũai Pha-rasi, alới pai neq: Máh ramứh cứq têq chuai mpiq mpoaq, khoiq cứq sang yỗn Yiang, alới pai. Hái nhêng ki, nếu pai pĩeiq lứq alới pai. Hái nheq, miaq cứq sang yỗn Yiang chơ, miaq cứq táq ranáq Yiang chơ, tỡ la miaq cứq la chuai cũai canŏ́h chơ, cứq tỡ bữn têq chuai noâng mpiq mpoaq. Ki ma khân lứq hái pai ki, la hái la manoaq cũai ma tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq. Hái cóq rachuai mpiq mpoaq. Ŏ́c rachuai mpiq mpoaq nâi la tadỡi la hái hữm la tễ cớt mpiq mpoaq hái siem hái, không? Mpiq mpoaq hái siem hái la sa-ữi hỡn tễ hái siem mpiq mpoaq. Yuaq la mpiq mpoaq siem hái toâq 18, 20 cumo, có thể clữi 20 cumo. Hái tễ hái canỡt ma toâq 20 tuổi. Muoi số ít la cũai chơ ra tễ mpiq mpoaq. Ki mpiq mpoaq khoiq thâu, mpiq mpoaq khoiq 40, 50 cumo năm ki, la có thể án cỡt 60 cumo năm ki. Mpiq mpoaq hái tamoong cớp hái tỡ bữn dũn noâng. Ki ma khân lứq hái ma tỡ bữn ayooq mpiq mpoaq, ki hái la manoaq cũai ma tỡ bữn trĩh parnai Yiang. Cớp khân hái ma tỡ bữn chuai mpiq mpoaq, ki hái la manoaq cũai ma sâuq lứq choâng moat Yiang. Cớp la puai parnai Yiang atỡng hái la hái la cũai táq nan hỡ. Hái la cũai ma tỡ bữn bữn Yiang. Hái tỡ bữn bữn parnai Yiang, hái tỡ bữn bữn Yiang ỡt tâng dỡi tamoong hái. Nhêng ki pai hái sa-âm Yiang, khễn Yiang tê, ma Yiang Sursĩ pai nŏ́q, ma mứt pahỡm hái ŏ́q Yiang. Cỗ tian ntrớu? Hái tỡ bữn bữn ŏ́c rachuai, hái noâng bữn ŏ́c lóc acrieiq mpiq mpoaq ễn, ki hái hữm ki la manoaq cũai ma tỡ bữn bữn parnai Yiang ỡt tâng mứt pahỡm. Moâm ŏ́c pái ma apáh hái yám noap mpiq mpoaq la cóq trĩh mpiq mpoaq. Tangái nâi hái hữm máh con acái hái tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq. Hái yoc ễ táq ntrớu hái táq. Hái tỡ bữn ngcŏh tễ mpiq mpoaq noâng. Nâi la ŏ́c tỡ bữn o ma cứq hữm sa-ữi lứq tangái nâi máh con acái ma tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq. In cứq pai tễ dâu ki, dỡi tamoong cũai ki la tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Ntun nâi con alới cũng tỡ bữn trĩh alới tê, khân lứq hái ma tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq hái. Ki in ma cứq pai tễ dâu la trường hợp ma án viêh, ki hái têq pai án tự táq nŏ́q ki án sẽ ramóh ŏ́c ki. Ki ma Yiang ễq yỗn hái la cóq táq puai parnai Yiang, la cóq bữn ŏ́c trĩh mpiq mpoaq. Parchu cũai ca tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq, tỡ bữn tũoiq mpiq mpoaq, ki hái dáng la parchu la dỡi tamoong cũai ki pứt ŏ́c bốn puan. Ĩn cứq pai tễ dâu la con Yô-sia, puo Yô-sia, la tamoong chỉ là ống 23 cumo thôi. Tâng Puo 2 pún 23, rana 25 pai án tamoong ống 23 cumo nâm. Táq puo la chỉ có ống 3 casâi nâm, chơ cuchĩt. Hái hữm nâi la manoaq con Yô-sia la puo án o lứq táq dŏq Yiang. Talốh nheq máh crơng sang yiang canŏ́h. Pruam cớp Yiang Sursĩ, trĩh Yiang Sursĩ, ki ma con án tỡ bữn puai. Hái hữm parchu pỡq cũai tỡ bữn trĩh Yiang la sa-ữi lứq, ĩn con Sa-lamôn. Sa-lamôn o lứq, Sa-lamôn la tỡ bữn ễ tuar chu tĩ, ki ma án tũoiq mpoaq án la Davĩt. Cỗ ngkíq hái hữm parsốt tháng dỡi tamoong la Sa-lamôn tỡ bữn ễ tuar, ki ma hái hữm parnai Yiang atỡng án la án o lứq. Án atỡng cớp tĩeih con án, patâp con án ntrớu la. Tâng Santoiq Rangoaiq pún 12 rana 13 pai: Parsốt lứq noâng ống muoi ramứh sâng cứq ễ pai neq: Cóq hái yám noap Yiang Sursĩ cớp táq puai samoât samơi máh santoiq án khoiq patâp. Yuaq Yiang Sursĩ tễng máh cũai la dŏq yỗn cũai táq dũ ranáq án. Án pai: Con ơi, noâng bữn muoi ramứh ễn ca hái cóq kĩaq yỗn o. Bữn máh cũai chĩc tâng pơ choâiq la tỡ nai moâm, cớp rien sa-ữi táq yỗn hái sâng lakéh lakiei. Ki ma parsốt tháng bữn muoi ŏ́c la yám noap Yiang Sursĩ. Yám noap Yiang Sursĩ. Khân lứq hái yám noap Yiang Sursĩ, hái cũng yám noap mpiq mpoaq hái. Yuaq la ŏ́c nâi la ŏ́c Yiang Sursĩ patâp. Ma khân lứq hái tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ, hái tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq hái, tức là hái tỡ bữn yám noap Yiang. Ranáq Yiang patâp hái tỡ bữn tamứng. Yiang atỡng hái ma hái tỡ bữn trĩh la hái tỡ bữn yám noap Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi parnai Yiang nhắc dũ náq, nhắc cứq tễ máh ŏ́c hái yám noap mpiq mpoaq, dŏq hái bữn roap ŏ́c bốn, bữn ŏ́c ien khễ tâng dỡi tamoong hái, cớp têq hái bữn ŏ́c cũng tamoong dũn, ki cóq hái yám noap mpiq mpoaq hái. Yám noap mpiq mpoaq la hái tỡ bữn la pai sâuq mpiq mpoaq, tỡ lóc acrieiq mpiq mpoaq, cớp hái cóq rachuai. Hái cóq trĩh mpiq mpoaq hái atỡng hái. La con acái hái, khân lứq mpiq mpoaq hái atỡng hái ma, ví dụ la mpoaq mpiq hái ma yũah dáng Yiang ma raclah hái cớp parnai Yiang, ki hái chỗi táq. Hái trĩh tỡ bữn. Có thể hái tỡ bữn trĩh ma hái trơ, hái atỡng, hái cuap mpiq mpoaq hái, khân lứq alới yũah dáng Yiang: Mpoaq mpiq ơi, anhia atỡng nâi la ranáq ma tỡ pĩeiq cớp parnai Yiang. Ki cứq con têq puai ki máh ŏ́c pĩeiq, ŏ́c o la con táq puai. Ki ma hái la máh con acái Yiang, hái sa-ữi náq la mpiq mpoaq hái sa-âm nheq. Ki hỡn tễ ki ễn hái cóq ayooq, hái cóq ayooq mpiq mpoaq hái, hái cóq yám noap mpiq mpoaq hái. Ĩn la parnai Yiang atỡng hái. Yiang Sursĩ la Yiang ayooq dũ náq cũai. Yiang ayooq cũai mpiq, cũai mpoaq, cũai carnễn, cũai casai, cỗ ngkíq la Yiang Sursĩ patâp ma la con acái cóq la yám noap mpiq mpoaq. Hái dáng la manoaq mansễm ma tâng tâm saráq Yiang ma cứq hữm la, ki la anhia dáng la cumân Na-ô-mi. Cumân Na-ô-mi, manoaq cũai cumân thôi ma án pai: Mpiq ơi, Yiang Sursĩ mpiq la Yiang Sursĩ cứq con. Khân lứq mpiq cuchĩt ntốq léq, ki cứq cuchĩt ntốq ki tê. Nâi la manoaq cũai ma bữn dỡi tamoong ma yám noap mpiq mpoaq. Tam án la con la cumân thôi, ma hái hữm vẫn án bữn ŏ́c ayooq, ki bữn ŏ́c yám noap. Ki tangái nâi, sễq Yiang nhắc anhia, nhắc cứq yỗn hái bữn ranáq táq, parnai pai, dŏq apáh hái bữn ŏ́c ayooq, tỡ bữn pai toâq bỗq sâng. Hái ayooq mpiq mpoaq hái bo noâng bữn cơ hội, noâng hái têq táq. Yuaq dũ náq hái bữn nheq con acái. Con acái hái sẽ ayooq cớp rachuai hái. Cớp hỡn tễ ki ễn, Yiang Sursĩ sẽ satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái khân lứq hái ma lứq táq puai parnai Yiang Sursĩ patâp. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih dũ náq hái tễ ŏ́c yám noap mpiq mpoaq. Sanua nâi ki hái nhêng bia la mul nâi dŏq hái dáng tễ máh ranáq ma manoaq cũai nâi, án bữn ŏ́c rachuai. Cỗ ngkíq sễq Yiang nhắc anhia, nhắc cứq, hái nhêng chu phim nâi.